Kamal Amzal par les handicapés. Wagi, c'est des animateurs, parce que Raconte-Arts s'est déroulé cette année dagi. C'est des animateurs de Raconte-Arts qui sont en portrait. Axxam-agi n taddart, c'est un immeuble qui est composé de trois niveaux. Ça, le sous-sol, et ça, illa le magasin n taddart, illa le bureau du comité, illa la cuisine, illa la salle-agi. Là, le rez-de-chaussée, c'est une salle à multifonction. Ça a, bon, la salle de fête, salle de réunion, salle de conférence. C'est maintenant, voilà. Alors, le premier étage, il est le parc de la piscine. Nous, c'est un appartement. Maintenant, c'est un artisanat pour les femmes, parce que c'est les tapis, voilà, il y a le tradition. Akk yettalan taddart. Dagi, aql-iken di tala, di tala n taddart, d yiwen, imi neqqar l'ingénieur, mais qui n'est pas ingénieur de métier. Xaṭer qqareɣ l'ingénieur, uqbel ad ixdem lḥaǧa, arma ixdem la planification. Acḥal ad tesqam, d acu i ilaqen n sselɛa, d acu kulci. Comme l'espace-agi, wagi d axxam-is, d axxam-is aqdim, d axxam n taddart. Yeqqim-d l'espace-agi gar la salle akked uxxam-is. Alors, il a pensé tala n taddart, ou nous sommes dans les sanitaires et la salle. Alors, Tiferdut-agi, c'est une plante, d taḥcict. Ala. D taḥcict neɣ d ttejra? Taḥcict. Taḥcict, taḥcict. Ala, ala. Ur tezmireḍ ara akka, yeɛni, ulac win i k-d-imudd lewṣayef-is neɣ iferriwen-is, neɣ ulac wa d-mudden, yeɛni, lewṣayef-is, mi semḥ-iyi, tella di ḥaǧa, imezdaɣ-nneɣ yellan di Fransa, ara xedmen la recherche. Oui. Ɣef isem-is, ɣef teḥcict-agi-nni. D'ailleurs, ara aql-aɣ ad nettḥeggi taktabt, taddart merra. Ɣef yisem-agi-ines, ɣef acḥal imezdaɣ tesɛa, acḥal ara la superficie tesɛa, u en même temps daɣen, di tektabt-agi, ad d-iddu la photo, teḥcict-agi, ad d-yeffeɣ dagi, di taddart. Ncallah, ncallah Tiferdut-agi, ncallah ad tt-id-xedmen akka, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara, ama s le bronze, ama s lḥaǧa, s id-beggnen akka taḥcict-agi, ilaq ad tt-xedmen, c'est-à-dire, sous sorte de monument, dagi, lukan d amecṭuḥ, voilà, ncallah, ncallah, ncallah. Dagi, d ayen-agi nebɣa ad nexdem nekni, deg taddart, bac akken, même wid akka d-ruḥen ɣur-neɣ, ad ẓren taddart, anwa-yin lmeɛna, exact, lmeɛna n taddart, lmeɛna n isem n taddart. Voilà. Voilà. Yɛṭikum ṣṣeḥḥa, de toute façon, bon, tura kunwi tusam-d dagi, bon, merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen. Tura dagi-nni, bon, ad awen-d-nefk ciṭuḥ, ma tebɣam, les informations, taddart-agi, taddart merra. Bon, am akken d-nenna, Tiferdut, taḥcict, Tiferdut-agi, kan isem-is, tesɛa 1600 imezdaɣ. Tesɛa daɣen la superficie environ 4 hectares. Tebbi le premier prix d'édition 2017. Tufrar-d gar tudrin. Tufrar-d gar tudrin. Amkan-agi, la place n taddart. Wa tettwalim daɣen dagi, tazelmaḍt, d axxam n taddart. Wagi i d-yettaken ccbaḥa beaucoup plus. Bon, di l'est ḥudden-tt taddart At Mlal. At Mlal. Si l'ouest illa Bicli, taddart Dwet Ɛemra. Di le nord, illa taddart Teẓrut. U si le sud, taddart Texlict. Texlict, ah. Ur yesmeɛnen, i wehha ad adis, ara t-yerni ɣer tmurt. I wehha tmurt. Ayen akka twalam tura kan dagi, d wana twalin daxel taddart. Taddart akk i t-ixedmen. C'est juste un petit exemple, un petit exemple kan. D axxam-agi n taddart. Akka ar tura mazal ur ifuk ara. Yesqam-aɣ-d qrib sin imelyaren. Kamal Amzal, la première victime des intégristes islamistes. C'est un étudiant, nɣan-t, leɛmer-is 20 sna. Di la cité universitaire. La cité universitaire Ben Aknoun. Xemsa, nesɛa-d siège-ines, atan di foyer des jeunes. Akken ad tkecmeḍ, ah, akken ad tkecmeḍ. Di foyer des jeunes. Lferḥ-iw ad ikemmel, ma d lmulus, ur lxir di sihna, nekk d tuɣult, lferḥ-iw ad ikemmel. Maɛlic ma ur yettfeṛḥ, ṣṣeḥ ma ur yettfeṛḥ, maɛlic ma ur yettfeṛḥ, ṣṣeḥ ma ur yettfeṛḥ. L'ardoise-agi, ayen akka tura, l'ardoise-agi tettwaxdem en 2016 akka i yettwaxdem. Ama d abrid-agi-nni, ama d abrid, ama d tajmaɛt. Taddart tesɛa akk kullec. Tesɛa lgaz, tesɛa aman, trisiti, bien sûr, l'internet. Yerna taddart tamezwarut i yesɛan la salle, i yesɛan stade Matico, i yesɛan le musée. Alors, d leḥwayeǧ-agi-nni qui ont fait la différence dagi. Évidemment, nesɛa un monument yerna, imjuhad-nneɣ. Oui. Mazal-itt, mazal, tella ixxamen iqdimen. Ixxamen iqdimen akk mazal-iten akken llan, ngardi-ten toujours. Ruḥen, ma évidemment, llan ixxamen ur ttwazdeɣ ara. Akka d imɣaren n taddart, imɣaren n lbaraka. Ɛeslama. La salle akka acu txeddem deg-s? Dagi, zik-nni, dagi nettnejmaɛ, dagi. Takini, il existe widak, win ixedmen un écrivain, c'est un Français, i iketben ɣef taddart-nneɣ. Tettexzisti, llan imeqqranen ur cfan acḥal, inek, parmi 1557. Acḥal? 1557. I tettexzisti taddart-agi? Tettexzisti taddart-agi, tettexzisti lǧameɛ-ina. Wakin d acu i yecfan, d asmi i yekteb, ah? Inek s Masamida, normalement, la date-ines riyan, inek, peut-être, s Rabi Amun. Tabrat-agi tella tdukkel. Naha tella tdukkel, d yiwet, yiwet. Tella d yiwet i tt-id-yewwin, d yiwen wergaz i tt-id-yewwin. Eh? Wakin si? Dagi taddart-nneɣ wi tt-id-yewwin qqaren-as Bujmaɛ Waɛmer. Ula ɛna taɛrabt-agi, zik-nni, am akken tecfam, zik-nni, tuddar taqbaylit ma ffɣen tuddar nniḍen, tɛedda-yas tuddar. Nekni nesɛa taddart-agi d lǧiran-nneɣ, ttruḥun-d ar dagi, ttɛeddayen ar taddart-nneɣ. Nesɛa yiwen neqqar-as Leɛmara At Mexluf, yella zik di Sṭif, yettɛic di Sṭif, yuɣal-d ar dagi-nni, yewwi-d deg uḥeddni ttɛemmiren s lfuci. Taddart-nneɣ d war tasnat ad ikazan. Yella le PC, le poste commandement, les militaires. La yut la caserne, la yut niḍen d ẓẓur, voilà, alors, comme tella taddart Teẓrut, Taxriǧt, At Mlal, Igures, tura xemsa taddart-agi i yellan réfugiés n Lezzayer, réfugiés n Lezzayer. Nekkni, netta d, ma kunna d taddart n réfugiés, bien sûr, am tuddar akk n tmurt n Leqbayel, n Garani, nesɛa dagi tlata ixxamen i ixeddmen réfugiés. Ara, ma d-ruḥen s la quantité tamecṭuḥt, ima d-ruḥen la quantité moyenne, ima d-ruḥen une grande quantité. Akka, nxemmem-as kul tawet. Wi ixxamen dagi akk merra sɛan des sorties, sɛan snat neɣ voire tlata. Snat des sorties neɣ tlata. Tlata, bac akken ima d-ruḥen mjuhad wigin. Oui. Alors, am akken i wen-d-nniɣ, bon, wagi-nni d yiwen wexxam, ima d-ruḥen akken en moyenne quantité, wagi d axxam-agi. D'ailleurs, c'est, mais zik-nni, nekkini, personnellement, ssawḍeɣ-d tella l'abri dagi-nni. Ah oui, tella l'abri, la kksen-tt, l'abri dagi-nni. Alors, ma d-ruḥen deg quantité, au moins une quantité, dagi i setten. Dagi setten imjuhad. Yella dagi-nni wexxam, ma d-ruḥen, nitni nesɛa cwadda, nsemma-yas, neqqar seg tawwurt. Seg tesɛa tawwurt, tettɛeddi, ɛayni. U wa taddart, il est beaucoup, d abrid yettwassen ɣef taddart akk merra, ur yesɛi ara. Analyse, on regarde di yiwen taddart i t-ixedmen, sena tasfar, Fabel Berber, avec du latin. C'est pour permettre à les visiteurs, ama d taddart, win yebɣan ad iɛad ḥfu tamaziɣt, eh ben, wagi, c'est pour tout le monde. Ɣani ur win yessuffuɣ ur win mi yeɛreq ubrid, c'est la plateforme, à la plateforme, à Nationale 15, la route nationale. Netta d-yefkan akka dagini i taddart bac xedmen, nexdem la DGA-gini. U la DGA-gi ttwali akka gini, d taddart i t-ixedmen. U yettwaxdam s les moyens n taddart. Daga naḥu ar wexxam anda d-yekker Ḥusin Ayt Ḥmed. Am akka ara tettwalim, c'est raconté merra, le dessin. C'est raconteur. Oui, c'est raconteur, ixemmen. U kul yiwen yeǧǧa-d isem-is dagini. Am akka tettwalim daɣen, llan yixxamen ijdiden, llan iqdimen. Aql-aɣ tura newweḍ-d ɣer wexxam anda d-yekker Ḥusin Ayt Ḥmed. Ḥusin Ayt Ḥmed, il est originaire exactement de At Wakilan. C'est son arrière-grand-père i d-iruḥen ar dagi, à Ccix Muḥend. Oui. Iruḥ-d ar Ccix Muḥend, évidemment, kkren, ṭṭensren dinna. Ḥusin Ayt Ḥmed yesɛa ɛemti-s, tezweǧ ar dagi ɣer Ɣunnuṛ, ar taddart-nneɣ. Oui. Umbeɛd, asmi yesɛa 6 snin, Ccix Muḥend yebɛed ɣef Micli waḥed 15 kilomètres. Alors, bac ad iruḥ ad yeqqar di lakul, yebɛed-it lḥal. Ad iruḥ ṣṣbeḥ, wa ad d-yuɣal tameddit, yebɛed-it lḥal. Alors, comme akkenni, iruḥ-d ar dagi ɣer ɛemti-s, nekkni dagini ar Micli nesɛa 2 kilomètres et demi i yellan. Alors, yeqreb-it lḥal, ad iruḥ ṣṣbeḥ, ad yuɣal tameddit, bɣir ma yelḥa aṭas. Alors, dagi di Turba, iyaw, ad teddum ad twalim axxam, axxam aqdim. Axxam aqdim. Wagini d axxam i d-yekker Ḥusin Ayt Ḥmed. Petite information, Ḥusin Ayt Ḥmed daɣen, mazal win t-iwwin syagini ar Tizi Wezzu, mazal-it iɛac. Han yezdeɣ di Lebyar i yezdeɣ. C'est bien dommage, ya monsieur, yella monsieur wagi, bab uxxam-agini, yessen isem n monsieur-nni yewwin syagini armi d Tizi Wezzu. Évidemment, Tizi Wezzu, asmi yuɣal iruḥ di lycée, sina iqerreb ar Lezzayer, sina i yuɣal, yekmasi yettuɣal d amussnaw ameqqran, d argaz ameqqran yettwassnen. Iha neɣrum dagi tella tkuzint, anda ssewwayen, anda sseḥmuyen. Ad twalim, hata, d aɣlu i teɣli. Akken i wen-d-nniɣ di tejmaɛt, axxam inebgawen. Ahan uxxam, wagi d axxam inebgawen. Pour les invités. Ma win d-iṭṭef ubrid, zik-nni ama d commerçant, ama d sebrid, voyageur. Alors, ad iruḥ, ad yaweḍ wi yezmer deg yimi abrid, di tejmaɛt. Ad s-nefk ad yesseḥmu, ad yečč imensi, kullec. Umbeɛd, ad d-nawi ar dagi ad ṭṭsen, mi yeččur uxxam-agini, umbeɛd nsawi. Tamṣellit. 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 Ma nesɛa lǧanaza, évidemment, d lawan n tenṭelt, ad d-nawi ar dagini. Ad ẓẓallen fell-as. Wala d ayen kan ad yenṭel ar tmeqbert. Ad nɛerḍ nqerri kan. Alors, tura aql-aɣ nleḥḥu ar uẓekka n Kamel Amẓal. Wa ad twalim daɣen le carré des martyrs. Wagi am akka twalim d aẓekka n Kamel Amẓal, le jeune étudiant qui a été assassiné en 82 par les intégristes islamistes à l'âge de 20 ans et 20 jours. C'est un étudiant qui a été assassiné pour unnat, ma kan teẓram, deg unnat, les universités, llan les comités directeurs des étudiants. Asmi yekcem Kamal Ben Aknoun, netta dinna, imi yekcem yufa-ten d at ičumar i iḥekmen les comités des étudiants. Kamal, il était contre. Et c'est un comité qui doit être élu démocratiquement. C'est les étudiants merra, ils doivent participer, ils ont droit à devenir des membres du comité des étudiants. Ceggɛen-d trois lettres de menace. Ceggɛen-d la première. Ils ont averti. Oui, ils ont averti trois fois. La première, la deuxième, la troisième, kan deg-s amerṣu n ṣṣabun, taṣabunt tamecṭuḥt, anna d amerṣu n lekfen. Deg tebrat, sɛeddan ddaw tewwurt n texxamt-ines. Ass-nni beddat, le 2 novembre 82, deg unnat, le réfectoire, imi yeqqim ad ččen imensi, yeqqim akken d yimdukal-is di tabla. Ini-asen, ini-as ass-agi d imensi-inu aneggaru. Ini-as ass-agi d imensi ad ččeɣ d aneggaru akked ddunit. Ifeq deg yiman-is. Iḥus. Iḥus. Yečča imensi-ines, yerna rnan-as-d imeddukal-is, yečča même d les parts n yimeddukal-is. Fukken imensi, qqimen akken ad ttqeṣṣiren, armi d-kecmen trois camions. Bien sûr, avec la complicité des gardiens de la cité universitaire, kecmen-d tlata ikamyunen ččuren daxel d at ičumar. Il a été visé directement, bien sûr, d netta kan i iruḥen, même si llan kra les étudiants i yeblisin, avec la panique. Alors, il a reçu trois coups, deux coups de poignard. Le troisième, ouais. Non, avec des coups de poignard. Le troisième coup avec une boule. Mazal ma twalim seklu, le troisième coup, il a reçu avec la boule à la tête. Ouais. Il y a 32 martyrs dagi di taddart-nneɣ. Am akka tettwalim, wagi d yemmuten berra taddart. Imi nɛawed taneṭṭelt i yiɣsan-nsen. Tjemɛem-ten-d akk ɣer da? Ah, nɛam, nejmeɛ-iten-id dagi. Wa tettwalim daɣen, d ikhwan-nniḍen akkagi, berra le carré des martyrs, wagi d yemmuten dagi di taddart. La plupart n ccuhada-agi yemmuten, mmuten très jeunes. Très spécialement wagini, Ɛawli Buxalfa. U asmi d-wwin iɣsan-nsen, jemɛen-ten-id bac ad sen-ɛawden taneṭṭelt dagi di le carré des martyrs-agini. Wagini, ḥaca lbessa-ines i yettwanṭlen dagini. Ḥaca tijakiḍt-nnes i yufan neṭṭlen-t dagini. Twalaḍ akk merra, ahna barek. Sidi Ǧǧan akk merra, wa yemmut ar 22 sna, wa s 20 sna. Llan wigad yemmuten ar 16 sna di leɛmer-nsen. Iman-iw d asneslan i warrac akk tmurt-iw. Yuraren leqbayel dinna yeɣlin wadmanen. Yuraren leqbayel dinna yeɣlin wadmanen.